Iyu na maki qmayah. Ya, hazi 國中 saku ni ya 高中 saku la, pangih kwara, ini qbaq maniq la. Ana mnbu qsya mxan. Aya ma, ana misu tmahuk i qasang ki, nbu ay so saku ni. Mhiyu qu pangih maku la. Yasa qu snhyun maku ma, aw i, baq na, nanu sa mhiyu i, nanu sa kilux na hi qani. 他喜歡用山胡椒搗碎以後，用冷開水泡下來，然後放進鹽巴，他就拿這個來做他的飲料。夏天的時候，他一定每天都會帶山胡椒水到山上去。 他是跟我講說不會很累，他有一點提神的。 Slaq lga nanu laqi cikuy kya ru, mtu mstopaw kya ru, kruma qa mturuy lga ru mtakuy lga, kutan na ini ka lmiquy lga, mtu i msamu lga, tu yasa qu sun ara ni yaya lru yaki lru. 我看過的哦，他們這樣，腳這樣，然後再拿那個圓圓的，這樣放到這裡，掉下來的時候大家再拿，然後摸一摸手這樣，摸一摸手這樣揉一揉，然後再一直念啊，你比如說，那個很奇怪，那個人哦，不要到半個小時，他就會治好。 Alun nya, thkun nya ba yakang. Malah mnahu ra ran hiya ga, o ni qutux spung hazi wa. Kilux qasa ga, gihan umur nya ba katu, ran nya ra, nara yabuh nya ru. Nanu yaba angkul ga, ngqwaq su ga gyahi ma ru, naga yabuh nya sa, mkilux ay. 我喜歡吃那個飛鼠的腸，我真的肚子很痛，痛也沒有辦法一下子下山，因為我們難得上去一個禮拜要去工作，肚子很痛很痛，我就吃那個飛鼠的腸，我有吃，吃了真的是很好。 Musa magal kuray te suru tbahu sga, ana noro suru rgyax sga, i tkran nha kwara bak milu. Nsi ga tpakan sa nohan ga, ka ha musa ka laqi la. Ayun kuray la, nanu hngawn nha qsya ru, okay nha ru, angan nha lga. Laukas nanu wal da magal timpo. 他們把水燒開以後，他們就放那個馬告或是生薑，水滾了以後就把那個羊肉放下去，放下去滾， 滾差不多1個多小時以後，要準備吃的時候，他們會放一點 tana。 Masoq lga, mwah lga, byaq lga, mucik mwah la, warak hodiak cyux kmibak la, obak nya maki suru la, tryung sa. Si maki tpak suru la, cyux mskani kwara la, hait, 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 kman kwara, kmat kwara qba mu. Ni nan sio, musa ku magal abaw ayaw qani la, soman kwara. 以前我跟我哥哥他們哈，去山上放那個陷阱，身上沒有東西可以喝的時候，他就拿那個酸藤的葉子咬那幾片，酸，就有點跟鹽巴一樣酸酸的。Bha sing qyen lga lru, musa kami qesu la. Qesu ya sa qu thkun nha, kutan nha ru, na qani pbilaq kmut lga, thkun nha lru. Kwara ki gamil nya? Iyat, iyat gamil ay, qbuci nya. Mali ke ka, kya hi nya qesu hera. Son nha qa tmaq tmaq lru, thkun nha lru nbun nha ayang nya. 葛藤的嫩芽，沒有嫩芽的話，就是找越嫩越好的葉片，把它揉碎了。真的急的時候或幹嘛的時候哈，也不排斥，就丟到嘴巴裡面嚼一嚼，把它嚼爛，有那個汁那個渣渣敷在傷口上面。 Qatan walu lga, sima kumo la. Ini qbaq la wa hiya la. Mo maki pucing lga, maki fan sa lga. Nanu sima say say kya, sima kwara sbun sbun la. 第三次 lga, yasa mangu，我沒有去就醫啊。 Lokah ta maniq nniqun na rgyax qani, ru nbu k'man na tnahuk na rgyax qani ga lokah hi.